के बात सै? सोए सोए काम ना चालै, खड़ी होके काम कर ले। माँ। के सै? तन्नै बेरा तो है, मेरे तै कोनी उठ्या जांदा। मन्नै जाडा लाग गया, उढ़ा दे कुछ। चार साल हो गए, तन्नै छाती पर राखी है मेरी, ठीक सै? ना तो मरदी और ना उरे तै डिगरदी, म्हारी छाती पर चढ़ा हो रही सै। माँ, माँ। नीचे पड़। माँ। नीचे पड़। माँ, माँ, मेरै लाग जागी। माँ। लागण दे। माँ। लागण दे। माँ। ठीक है, पड़ी रहो। माँ। लाग्गै सै न्यू ना मरै तू। मन्नै किमे ना किमे करणा पड़ेगा। माँ, माँ, मन्नै उठा दे, माँ, मैं हाथ जोड़ूं। मन्नै कहूं चुपचाप पड़ी रहो। चिल्लाण लाग रही सै। देख, तावली सी मन्नै बता दे रे बेटी। के हो रहा? मानो किस तरह पड़ गया? अरे बेरा ए ना भाई, क्यूकर पड़ गई। ठा ले फेर मम्मा। उठ ले बेटी। ओह। ऊपर ले जा। सम्भै भी तो कोनी मेरे पै या एकली। तो मन्नै रुक्का मार लेती। अरे के रुक्का मार लेंदी रे, या बता दे रे मन्नै किमे चाहिए था तो। मैं तो भाज के आई सूं एकदम, किताबा सुण्या मन्नै तो। रह भी ना माँ। ओहो। अकेली ना छोड़ा करी इसने उरे। अरे भाई, आज तो तू नहीं आंदा तो बेरा ना के होंदा बहू के गेल्या तो। ओह। रुको, मैं पाणी लेके आऊं। लिया बेटा, तावला लेके आ। आज तो ये कोन तो आ गया। हैं? जै थोड़ी देर और ना आंदा ना, नाम ना करे जांदी मैं। न्यू के करा, अर जो बता दी ना, तो देख लिए फिर। खून पी जाऊंगी तेरा मैं। सुणगी? हाँ, बता दिया कर बेटी। न्यू ना तू एकली उतर्या कर। ले, पाणी पी ले। ले ले, पी ले बेटी। ना। ले ले, थोड़ा सा ले ले। न्यू क्यों करे? पी पाणी। जाड्डा चढ़ गया ना बेटा, या नीचे पड़ गई जी तै। के करे या भी? खा ले, माँ, खा ले। ओहो, ओहो। ले पी ले, पी ले बेटी तू। ओहो। भगवान, बेरा ए नहीं इतने दुख इसमें क्यों दे दिए? मेरे में किमे कर दे रे बता। ओह, बस बेटा, ले, और ये उढ़ा दे, इसका जाड्डा चढ़ रहा सै। उढ़ा दे। लेट जा रे। अरे तू काम कर ले, छोड़ दे इसका हाथ नै, जाड्डा चढ़ रह्या सै। बेचारी पहले ही घणी परेशान सै या, तू भी लिमट के खड़ा हो गया सै इसका बीमार का भी। सुण, वो तो गया। माँ, माँ, माँ। अरे पड़ी रो, अरे पड़ी रो, अरे पड़ी रो। सुण, अपंग ए सै, ठीक सै, पड़ी पड़ी पोछा भी मारेगी और झाड़ू भी काढेगी। सुणगी? अरे सै, उड़ड़ा खटोले की तरियां। जी तो मेरा इसा करै, बोझ बड़ा। हे भगवान, न्यू तो बात ना बणै, बात इसी करणी चाहिए अक या ऊपर चली जा, अर मेरा बेटा फिर ब्याहा जावैगा, तेरे हुंदी तो कोई आवै ना। सुणगी, के कहूँ मैं? छोरा तै बता दी, फिर देख लिए। तेरे ये पंजे काट दे। ले, खड़ी हो तावली सी। के करे थी तू? अच्छा, ले खड़ी हो बेटा। कित जाओगी? बाथरूम? मेरे पै एकली पै सम्भै तो कोनी तू लाडो। माँ। उरै रहिए। अरे भाई बेटी, मैं हलवा हलवा ल्याऊं तेरी खातर बणा के। अच्छा सुण जी। हाँ ताता सेड़ा सारा ल्या दूंगी। उरै रहिए, अर मैं जाऊं सूं, किमे चाहिए तो बता दी। थोड़ा सा रह गया बस यो। ये स्वेटर बणाण खातर बुलाई थी मन्नै। के हो गया जीजू? तो मैं इस मारे थोड़ी ल्याया था तन्नै कॉलेज में तै। मैं इस मारे ल्याया, तेरी बेबे का ध्यान राख। तो ध्यान तो राखूं जीजू मैं। के ध्यान राखै तू? इबे माँ दुखी हो रही थी अकेली, बता भीतर। माँ दुखी हो रही थी? मन्नै तो ना बेरा। अर तन्ने क्यों बेरा लाग्गेगा? दिमाग और किते जाया रह है, भीतर है जब भी तो बेरा लाग्गेगा। बेड पे पड़गी थी, लेके तन्ने मैं न्यू आया था, मैं थोड़ा बहुत उठे हाथ बटाओगी, पर तै तो आके और एक काम में लागी रह है। तो जीजू, यहीं पे हाथ लगा था मैंने इसके, मैं आके बैठी थी। तो ये जरूरी कोनी काम है। वा जरूरी सै देखणी, काल की मैं ऊंच नीच होगी, दिक्कत हो जाएगी। मैं कद नाटूं जीजू, मैं दीदी की सेवा खातर आ रही हूँ। और वो ठीक भी सै, मैं ज्यादा बोलूंगा, फिर वाए बात होगी, अच्छा कोन लाग्गे। तै भी न्यू सोचेगी, जीजा मेरे ते कहण लाग ग्या ज्यादा। कोई बात कोन जीजू, आगे तो मैं ध्यान रखूंगी। भाई ध्यान रख्या कर, देख, एक बात तो तन्ने बेरा है, इब कौन है उसका ध्यान रखण आला? माँ है, माँ बिचारी काम में बावली होई रह है, इब तन्ने मैं रसोई में लगा दूंगा तो फेर दिक्कत सै। हाँ, या बात तो मन्ने बेरा ही है। अर न्यू भी मन्ने बेरा है, दीदी की घणी तबीयत खराब है, अर जब मैं सेवा नहीं करूंगी तो और कौन सेवा करेगा? ये तो मेरा फर्ज है। तो मनीषा, इस फर्ज ने बढ़िया ढाल निभा, ताकि आगे दिक्कत नी आ उसने, अर वा सही भी हो जा। अर जितनी जल्दी वा ठीक हो जागी ना, उतनी जल्दी तन्ने हॉस्टल में भेज द्यूंगा फिर। हाँ, न्यू तो मन्ने बेरा है। बाकी इब के करा दीदी? दीदी तो लेट रही सै, तू इब चाह बणा ल्या, देख कहा तो मन्ने पहले। अच्छा। हाँ। ठीक है, तो मैं बणा के ल्याऊं चाह। ओ विक्की कित जा रहा, कोन आया है के? ना, विक्की तो कोनी आया सै, बाहर जा रह्या सै। न्यू कह था, माँ, किमे काम जाके आऊं सूं। मका, जा आ बेटा। ये पैसे मंगाए थे उसने, मैं दे द्यूंगा, वो आ जागा, दे द्यूंगा उसते। ओ के बेरा कितनी देर में आवेगा? ल्या, मन्ने दे दे, मैं धर ल्यूंगी। अर थामे के आच्छे लागोगे बहू के कमरे में जान्ते? बाहर ने बुला ल्यूंगा, उसते दे द्यूंगा। दवाई दुई लेण की कह था और डॉक्टर बदलण की कह था। ओहो, थमने तो जमा इतबार कोनी। स्याणा, मन्ने पूछ के देख, भीतर में घा हो रे सैं। अर वा बहू देखी कोन जांदी, चाल्या करदी जिद सारे न्यू कह्या करते, अनिता के बहू के आ री सै, हीरा आ री सै, हीरा। मेरा तो हीरा का बेरा ना के हो गया, बस खून बली जा सै चरड़ चरड़। बेरा ना क्यां की नजर लागी, राम जाणे के होया सै। इसी के बीमारी होगी? पाँ भी साथ छोड़ गे उसके। सारे बढ़िया ते बढ़िया डॉक्टर के दिखा ए ली। अर एक बुखार ए तो होया था, कोई घणी बड़ी बीमारी भी ना थी। गलत भाई, इस लोग बताए पहुंच जाए। स्याणा, न्यू कह्या करैं, नजर तो पत्थर ने पाड़ दे। खागी किसे डाकण की नजर मेरी बहू ने, हंसदी खेलदी रह्या करदी। आंगण में मेरी बहू ए बहू दीख्या करदी, बस बोलती है नहीं। मैं न्यू कहूं सूं, 20 बार बोलूं सूं, जिद एक बार बोले सै, बहू की आवाज भी कोनी पाटती, इसी होगी। और वो कह्या करैं, ठौड़ पड़्या पत्थर भी भार्या हो जा है, वह भी तो सोचे है। एक जगह बैठे बैठे इंसान का दिमाग भी तो खाली होण लाग जा। अर इसकी हिम्मत तो देख, 3 साल हो गए, किस ढाल ओटण लाग रही अर लड़ण लाग रही इस बीमारी ते। ठीक कह सै स्याणा, खाणा न पीणा सब किमे छूट ग्या। अर वाहे बात, पैरां तो हांड तो ले, दिन रात खागी बहू ने खाट। तो स्याणी, उसकी आच्छी ढाल देखभाल करया कर। आच्छी बात करे सै, टेम पर ताता सीला, जो भी मांगे सै ना, वो ही बणा के दियूं सूं। कदे तो नमकीन दलिया बणाऊं, कदे मीठा बणा के दियूं सूं। मका दिखां, क्यूकरे खड़ी हो ले या खाट में ते। बस मन्ने और किमे कोन चाहिए, मेरी बहू एक बार खड़ी हो जा खाट में ते स्याणा। वो भी किया जा ना, तू तो देख पैसे, न्यू कह भाई किस डॉक्टर की कह था ले जाण की, उठे दिखा ले। वो कह्या करैं ना, के बेरा लागणी हो ना तो राख की चूंटी लाग जा, अर ना लागणी हो तो चाहे कित हांड ले जा, किमे दवाई कोन लागे। आपां कर भी के सकां, यो इलाज सै, कोई बतावे उठे भाज ले, अक इब भी दिखां किते असर लाग ज्या। ना स्याणा, ठीक कवे या बात तो, थारा तो बस पैसे देणे हाथ सै और ऊपरला जाणे। मंदिर मन्ने छोड़े ना, स्याणे मन्ने छोड़े ना। न्यू ए सोचूं थी, अक बहू क्यूकरे ठीक हो ज्या, फेर बेरा ए कोनी इस भगवान की किताब में भी के लिख राख्या सै। ये तो करम की मार सै स्याणी, ना दिखाण ने के आपां ने कसर छोड़ राखी। के बेरा ऊपरला भी के चाहवे आपां ने, और तो ऊपरला के हाथ सै, जिस ढाल राखेगा, न्यू रहणा पड़ेगा। जिब्बे तो कहूँ स्याणा, अक ऊपरला इसकी माटी संगवा ले, या भी दुख पाण लाग री सै। छोरे ने और ब्याह ल्यां, बालक बच्चे हो ज्यां। आगी ना लुगाई आले चिलत्तर पे। अरे बेहूदी रांड, न्यू कोना कहंदी अक और खूबात करांगे और इसकी सेवा पाणी करांगे, जो कित कहेगा उठे दिखा के ल्यावांगे। उन्हे चिलत्तरां पे आगी, अक और ब्याह ल्यांगे छोरे ने, छोरे के जी पे के बीतती होगी। अरे उसते पूछ के तो देख एक बार, उसके मन पे के बीतती होगी। तो स्याणा, सेवा में मन्ने कमी छोड़ी सै के, दुखाया होड़ा और के करेगा? रहण दे, ये मगरमच्छ के आंसू मन्ने मन्ना दिखावे, जाणू हूँ जितने पाणी में सै, चुपचाप उसकी सेवा पाणी कर लिया कर। अर जिस दिन मन्ने न्यू बेरा पाट ग्या अक किमे तू वाला बात करे सै, मेरे ते बुरा मन्ना जाणा चाहिए। थम के सोचो हो, अक मैं सेवा कोनी करदी? अरे रात की नींद भी हराम हो री सै, बैठ के रात काटूं हूँ मैं, अर आपणे हाथां ते खुवाऊँ सूं, फेर भी तन्ने मेरी बात पे विश्वास कोनी। रहण दे, जाणू सूं। अरे तू न्यू सोच, जै अपणी छोरी हो अर उसके साथ न्यू भी ज्या, तो कै मण का बीघा कटे है? तो मन्ने। या भी छोरी है किसे की। तो मन्ने भुंडी कोन लागदी, मन्ने बेरा सै। हाँ, जिद्दे कहूँ सूं तो मैं, आच्छी ढाल सेवा पाणी कर लिए। मेरे बेटे का ब्याह के आ री है, बहू मेरी भी सै। अरे तू छोरे की तो आच्छा ती देख, अर एक जगह दिखा ल्या, जिसने बताई उठे ले ग्या सै। अर जब उसने न्यू बेरा पाट ग्या ना, अक तेरी माँ न्यू सोचे है, माँ कहणा भी छोड़ देगा तन्ने, भरोसा उठ जागा माँ के नाम पे ते भी। अर जा, खड़ी हो ले, किमे उसने चा पाणी बणा के दे दिए। अर ये पैसे दे दिए भी, कदे किते धर के भूल जा, पाछे न्यू कह मेरे तो कोन याद किते धरे सैं। ठीक सै। मैं द्यूंगी इसने रपिये, इसकी खातर मन्ने 70 सुणनी पड़ी है। नौकराणी बणा के छोड़ दी इस घर में, तू तो सेवा कोनी करदी, अठन्नी कोन दिखाऊं, मर ज्यागी, मरेगी तो आच्छा, मैं तो चाहूं ही न्यू सूं, इसका काम तमाम हो जा। रपिये दे दिए विक्की ने, दे द्यूंगी रपिये विक्की ने, जमा भी कोन द्यूं। ए बेबे मनीता, किसी है तबीयत पाणी तेरी? ए बेबे, के बताऊं मोनिका, भुगतन लाग रही हूँ अपने कर्मा के लेख्या ने। के बेरा के किस्मत में लिख दिया। राम ठा ले ना, मैं तो निहाल हो जाऊं। ए, इसी बावली बात क्यूं कर लागरी है? इतना अच्छा परिवार मिल रहा तन्ने, अर वाही बात है, घर आला तन्ने हाथा पर राखण लाग रहा तन्ने, अर एक वा तेरी सासू कती सेवा पानी कर लागरी बावली। तेरी शकल ने देखे ना, कोए कोनी कह सकता तू बीमार हो रही है। ठीक कहे बेबे, परिवार तो मन्ने घणा ही अच्छा मिल रह्या है। अर मेरा धनी, वो तो मन्ने जरूर कोई अच्छे कर्म करे होंगे पिछला जन्म में, जो इसा मिल्या। बालका की ढाला हाथा पर राखे। अर रही मेरी सासू की बात, मेरा जी ए जाणे है। उसका बस चाले ना, वा मन्ने सांझ पहला मार दे। पर के करे, कदे मेरा धनी आगे आ ज्या है, तो कदे मेरा सुसरा। ऐन टाइम पै आके बचा ले हैं मन्ने। मनीता, ए मनीता। हाँ बेबे। कड़े खो गई थी? ए, कुछ नहीं, बस यूं कुछ सोचन लग गई थी। के बात, चाची ठीक कोनी राखती के? नहीं, मेरी सासू तो बहुत अच्छी है, मेरी बहुत सेवा पानी करे है, मन्ने लाडा तै राखे है। इसी तो उसकी सगी छोरी होती ने, शायद उसकी भी सेवा पानी कोनी हो रे। बेबे, या बात सही कहवे है, तेरी सासू भोत अच्छी है। अर तन्ने देख के मन्ने खुद ने जलन हो लाग ज्या। अर इतना अच्छा घर बार मिल रह्या, मैं न्यू सोचूं मन्ने क्यूं ना मिल्या इतना अच्छा घर बार। अर बेबे, इतनी अच्छी सासू, लाड प्यार करन आली, अर इतना अच्छा घर आला मन्ने मिल ज्या ना, मैं तो कती निहाल पा जाऊं। ए बेबे, कोई ना, के बेरा भगवान मन्ने ठावेगा के छोड़ेगा। जै मैं मर जाऊं ने, तो तू एक काम करिए, तू तेरा घर आला तै तलाक लेके अर मेरा घर आला कै आ जिए। आए बावली, इसी बात क्यों कर लागरी तू? अर वाही बात बेबे, इसी क्यों करे भगवान तेरे गेल्या? मोनिका आड़े क्यां तै बैठी है यार? अर इसने बात बता तो ना दी। मोनिका। हाँ चाची। के करे सै बेटी? ए चाची, हाल चाल पूछण आ गई थी बेबे का। हे बावली, इतनी हिम्मत के सै मेरी लाडो की बैठण की? बता। चल परला म बतलावांगे। अर कद सी आई थी? ए चाची, इब्बे आई थी। तेरी आदत कोनी जा मजाक करण की, है ना? अर ना सुधरै। अर चाची, इब्बे आई थी, राजी खुशी के पूछी है बस। ठीक सै, देखिए, बटल ये हो री सै जमा। बेटी, ल्या नी, न्यू मन्ने दाऊं बिठाण दे। बेटा, ले, लेट ज्या तू, तावली सी। करवाइए, दुख पा गई होगी मेरी लाडो जमा ए। ओहो, ओह, बस। किमे ल्याऊं बेटी तन्ने? ना। बेटी, मन्ने दलिया बनाया था, गरम गरम वो खा ले। देख, किमे भी कोनी खावे मोनिका, के करूं मैं? खाट में पड़े पड़े, बेरा है, भावे-भात कोनी किमे भी। ना ए मोनिका। पाछे खा लूंगी माँ, इतने बतला ल्यो थोड़ी देर। बेटी, पाछे के हो था? थोड़ा सा ल्या द्यूं घाल के, खा लिए गरम गरम। ए वो थारा बेटा बिस्कुट घोल के खुआ के गया था। हाँ, मन्ने कही थी विक्की तई, मखा बेटा, मैं बाड़ा में जाऊं सूं, अर बहू ने किमे ताता सीला करके दे दिए, तो उसने दे दिया होगा। चलो ठीक करया बेटी, दे दिया तो ठीक सै। चल, ओड़े चा बना के प्याऊंगी। अच्छा, ठीक सै, मैं इसने मोनिका, एक बात बता, म्हारी बहू किमे कहवे थी तन्ने? हाँ, कहवे थी नी चाची। के बेटा? न्यू कहवे थी, "इतनी अच्छी सेवा पाणी कर लागरी मेरी सासू।" हाँ, या बात तो सै बेबे। अर सेवा पाणी करूँ भी क्यूं नी? मेरी के बहू कोनी वा? अर सेवा तो करनी पड़ेगी। अर इतने साल हो गए, आप तो बहुत अच्छी बात है, अर कितनी सेवा कर लागरी। और ही सासू हो ना, कती ए सेवा कोनी करै। मेरली ए सासू ने देख ले नै, कदे बुखार चढ़ जाए, मेरे तो पाणी गिलास कोनी देवै। बेबे, तेरी सासू तो तेरी ए सै, अर मैं तो सासू मनीता की सूं। सेवा नहीं करूंगी तो ये खाट में तै लाडो क्यूकर उठेगी? अर चाची, तेरी ए छाती है, तू इसने झेल रही है। बेबे, न्यू कहा करें, चोर की माँ चादर में मुंह दे अर रोवे। मैं तो किसे ने बताण जोगी भी कोनी बेटी। छाती में राध घेर राखी सै जमा। के करूं, कोए कोनी सुणदा मेरी बात ने। चाची, इसका कितोड़े निमटेड़ा हो जाए तो ठीक रहवै। निमटेड़ा क्यूकर हो ज्या, होंदा तो कोनी। तू कर दे चाची किमे फेर इसका। वाही बात है, कितनेक दिन भुगतेगी तू इसने? हाय, या बात किस तरह बोली मोनिका? न्यू क्यूकर कर द्यूं बेबे मैं? अच्छा चाची, तन्ने कोनी बेरा? तू इसका आगे पीछे को करण दे जा है। हैं? सेवा तो करणी चाहिए इसने तेरी, अर तू इसकी करे है। बात तो ठीक कहवे सै तू, सेवा तो इसने मेरी करणी चाहिए। अर बेटी, 4 साल होगे, 4 साल में तै एक-आध साल ठीक रही थी। बेरा ना के गेल की बीमारी ल्याई थी, आंदी ए खाट पकड़ ली थी इसने तो। मन्ने तो इसका सुख कदे देख्या कोनी, अर लागे सै ना जिंदगी में मन्ने सुख होवै। चाची, सुख तो हो ज्या, अपने हाथ में भी होवे कुछ, अर वाही बात है, तू ना करेगी तो ये दुख ए रहवेगा। कहवे तो बेटी ठीक सै तू, दुख तो सै। फेर वाही बात है, इसने तो राम जी ठा लेगा। हाय, पाछे फेर मैं के करूंगी? ए चाची, फिकर ना करै, मैं करा दूंगी, मेरे चाचा की छोरी सै। अच्छा? हाँ, अपणा बिक्की तो 20 सै, वा 30 सै, अर धन माया की सब क्याहें की मौज सै, गाड्डी भी ले लिए चाहे। इब वाए बात सै, के ना बताणी आपां नै अक ब्याह राख्या था, कह द्यांगे कंवारा सै। एक च्यार डोबरे लेके आई थी, किमे इसका आग्गा पिच्छा होंदा तो किमे बात होंदी, वो था ए कोनी। क्यां पै डूबगी थी चाची, किमे देखणा था आग्गे पिच्छै, जिब तो मरगी इसकी धोळी खालड़ी पै। बात तो ठीक कह सै, मन्नै के न्यू बेरा था यो बीमारी का डूब जा सै अर मेरे कर्म न्यू फोड़ेगी, मन्नै ना बेरा था बेटी। अर फेर इब तू कहवै सै ना अक मेरे चाचा की छोरी सै, तो इब तो इसनै मैं तावळी ए टांग द्यूंगी ऊपर। चाची, वाए बात सै, करवा द्यूंगी, कोई ना कोनी। अर किसे ना के आग्गै जिकरा करिए, ठीक सै। मैं तो किसे के आग्गै जिकरा कोनी करूं, अर तू भी ना कहिए अक चाची नै या बात बतळाई थी मेरे आग्गै। चाची। कदे ना मन्नै मरवा दे दिन धौळै। चाची, मैं बावली हूँ के, मैं आपणी बात बताण लागरी तन्नै सारी। बेटी, मेरी कोई भी कोनी सुणदा, एक तू ए सै बस जो मेरे मन तन की सुणे सै। ठीक है चाची, मन्नै बुला लिया कर। चाची बेटी बैठ के बात कर ल्यां। ए बुला तो घणी ए ल्यूं बेटी, मन्नै टेम तो कोनी लागदा, इसके आग्गै पिच्छै डोलूं सूं, अर ना करके देऊं ताता सीळा तो तेरे चाचा नै जाणै ही सै, काट काट आंगळी खा ज्या मन्नै कच्ची नै ही, रांधै भी कोन्या, इसा जाणूं। कसाई सै। चाचा नै तो मैं जाणूं सूं, सै तो कसाई ए। हाय मेरी बहू, हाय मेरी बहू, बस बहू ए बहू दिखै सै। लुगाई तो उसनै किम्मे भी ना दिखती। ए चाची, थोड़ा बहुत टेम काढेगी ना आपणे खातर, जिब टेम लिकड़्या करै। अरे, घरवासे मैं बड़ी रहैगी ना, तो बड़ी ए रहैगी। या खाट में रहैगी ना बेटी, मन्नै टेम ना लागै रोटी खाण का भी। मैं तो भूखी तिसाई न्यू ए हांडी जाऊं सूं। ए चाची, भूखी तिसाई ना हांड्या कर, मेरे कानी आ जाया कर, मैं खुवा द्यूंगी रोटी राटी तो। हाँ, रोटी खाण तेरे धोरै जाऊंगी। क्यों चाची, को घड़ी बतळा ल्यां बैठ कै चाची बेटी। तो तो मोनिका वाए होगी अक सांप भी मर ज्या अर लाठी भी ना टूटै। क्यों अक चाची? अक बात भी कह जाऊं अर मेरा नाम भी ना आवै, तो बस है। के कर दिया चाची इसा मन्नै? हाँ, तू मेरे धोरै आ जाया कर, को घड़ी बैठ के बतळा। घर नै खाट में पड़ी है पंगे, इसनै क्यूकर छोड़ के लिकड़ूं, जोड़ा घल रह्या मेरे गळ में। ए चाची, वाए तो बात कहूं, घर में घुसी रहैगी तो घुसी रहैगी। को घड़ी कह दे भाई, उड़ै जा के आऊं, किमे सामान लेके आऊं। इसनै राम जी ठा ले नै, गंगा में गोता लाग ज्या अर घर तै बाहर लिकड़ जाऊं, मैं तो बंध के बैठगी। ए चाची, वाए बात, ऊपरला सुणैगा जिबे तो होवैगी। ठीक सै, चाल्लूं सूं, कदे वो बिक्की आ ज्या अर बहू धोरै बड़ ज्या, न्यू कह देगा अक माँ कित जा री सै। बेटी, तन्नै बेरा ए सै मेरे घर के हालात नां का। ठीक है चाची, मैं भी जाऊं फेर। जाऊं चाची, मैं भी घर का काम करूंगी। बेटे, काम तो कर लिए, हाथ जोड़ूं लाडो, जिक्र ना आण दिए बाहर, न्यू ए कहा करै। चाची, हाथ हम जोड़ते अच्छे लागांगे, तू जोड़ती अच्छी लागैगी? न्यू कहा करैं, लिकड़ी होठी अर चढ़गी कोठी, बात लिकड़्या पिच्छै डट्या ना करै बेटी। ए चाची, इसी कोन्या मैं अक इसा काम करूंगी। आप कै धोरै बैठण आई हूँ, बताण आई हूँ, तो फेर किसे नै बता ए द्यूंगी? ठीक सै, जा। या बात तो सही करके गई सै, अर इसके चाचा की छोरी सै, इब तो मेरा काम सही हो ज्यागा अर इसका पत्ता साफ कर द्यूंगी। सही करया। विकी? माँ, लियाया बाबू रपिये? ना बेटा, तेरा बाबू तो सारा हांड आया, किते भी ना मिले। के करूंगा मैं, मेरी तो सैलरी भी इतनी कोनी आई, 35,000 रुपये आए हैं बस। बेटा, ले, गूठी थी अर वा बेची सै, इनमें बहू का इलाज करवा ले, ले। माँ। हाँ। 45,000 रुपये होए बस, अस्पताल में भी कोनी बड़्या जा इन में तो। तो बेटा, सारी टूम बिक ली थी, एक छल्ला बच रह्या था, मन्नै तो आज वो भी दे दिया, किल्ला सै वो बेच दिया, घर सै यो गहणे टेक राख्या। तो ये। माँ, फेर बाबू न्यू कहवै था, मैं अपणे आप ले आऊंगा करके जुगाड़। बेटा, वो सारै हांड आया, घणे तरले मारे, उसनै मिले ही तो कोनी, हाँ भर लें सैं अर नाट जा सैं, बाबू भी के करै इब। कोई ना, कित है बाबू? भाई, सह तो रहे भी की। तो फेर एक बार मैं पूछ लूं ना माँ? ना बेटा, तू तेरे बाबू तै बात ना करिए, वो पहल्यां ही टेंशन खा रह्या सै, के बणैगी, के होगा, रपिये कोनी मिले, रोण लाग्या वो बैठ के। हाँ, इतनी सोच हो री सै। क्यूँ, रपिये मिल जांदे तो गड्डी लिया के अपणे बेटा नै दे दे रै। इब रपिये मिले कोनी तो के करै बेटा तेरा बाबू इब? मन्नै तो फेर हार के सुनार कै गई अर आपणी आंगळी का यो छल्ला काढ के दे के आणा पड़्या बेटा। माँ, देखिए, मेरे कारण सारे दुखी हो रे हैं। ना बेटा, तेरे कारण क्यों होते, मनीता की भी हालत कोनी देखी जांदी। उसके के बस की बात सै, अर वा के भाई खाट में रह के राजी सै? बाबू भी न्यू सोचता होगा, इसा प्रथा करया छोरा का, सब किमे बिकवा दिया। जिबे तो कहूं सूं तन्नै, तू तेरे बाबू तै बात करेगा, तन्नै दुखी देख के वो दुखी होगा, तो तू के न्यू चाहवै सै बेटा अक मेरा बाबू दुखी होवै? ना माँ, बाबू ने दुखी करके मैं कित जाऊंगा? इसा बाप तो किस्मत आला ने मिला है, जो सबकिमे आगे तै आगे करण लाग रहा है। जिब्बे तो बेटा दिन रात एक कर रहया बाबू, तो न्यू सोचे किसी के 2000 मिल जा, 500 मिल जा, कठ्ठे करके मेरी बहू ने मैं ठीक करा लूं। मेरे तो एक बात समझ में कोनी आती। की बेटा? इसे तो मैंने बुरे भी कोनी करे, ना मेरा बाप ने इसे बुरे करे, जो भगवान इतनी परीक्षा लेने लाग रहा हमारी। अरे सारे अस्पताल में दिखा दी, कोई तो अस्पताल की दवाई लाग जा, किसे की भी कोनी लागती। ठीक कह से भाई, बेरा ही कोनी, कोण से जन्म के बैर उगाण लाग रहा भगवान जी। थोड़ा बहुत फर्क पड़े है, फेर उसी हो जाए है, हल्की फुल्की चाले है, फेर उल्टी बैठ जाए है। ठीक कह से, अरे थोड़ी बहुत तो डंग भर ले। अरे आप कोण जोगी तो होज्या। वाई बात से, दूसरे के भरोसे बैठ गई, मन्ने बाहर भीतर के काम होज्या से, तन्ने भी भाई ड्यूटी पर जाणा। मैं तो न्यू कहूं सूं, बेचारी कदे कदे तो पाणी की घूंट ने तरसी जा से। बेबे, किमे आराम लाग गया? आराम तो इब के बताऊं, दवाई ल्यूं इतना तो ठीक रहे है, और वो भी अलकस सा रही जाओ है, बेरा नी के चक्कर हो रहा है। मैं तो इन दवाइयां ता नहीं सी नफरत होगी, दवाइयां ही भर के आई जाओ है, चाहे कई बनवा ल्यो और कई बक में कर ल्यो। तो बेबे, जिब ती ठीक नी होना, इतना दवाई लेणी है, इतना हो ले दुखी, बाद में। कै साल होगे खाट में गली ने, कद? तो याये तो मैं कहूँ हूँ, इब तो बस ठीक होण का टाइम आ रहा है, ठीक ही होणा है तो। सही बात है। हाँ, मने दी जाओ दिलासे झूठे। झूठ थोड़ा ना बोलां हाँ बेबे। हम सब तो राजी हाँ के जल्दी से आप ठीक हो जाओ, फिर अपन ना बाहर घूमण चलांगे, मस्ती करांगे, है ना? काश वो दिन आवे। अर नू बता, दिन वाली दवाई कोनी ली तने? ली तो थी मेरी माँ, के ज्यान करेगी, तू तो टक जाया करे। मैंने देखी थी वे, दिन आली दवाई कोनी ले रखी तने। अर मेरी बात सुन ले, खिचड़ी खा अर गोली ले ले चुपचाली। होगे तेरे भाषण शुरू। अच्छा नू बता, तेरे जीजा कड़े जा रहे है? तेरे ते जो कही है ना, तू उस पर ध्यान दे। तू मेरी दादी तो बने ना, मैं नू पूछूं तेरा जीजा कड़े जा रह्या है? जीजा जा रहा है बाहर दुकान पे, किमे सामान लेण खातर जा रहा है। अर मने तेरे ते के कही है? तू चुप रह, पहला नू बता सब्जी के बनाई है? सब्जी किमे ना बनाई, तन्ने मिलेगी सिर्फ खिचड़ी। अर डॉक्टर ने कही है, इसने देणा दलिया अर खिचड़ी, हल्का खाणा। देख, तन्ने नू बेरा मने टूक खाई कै साल होगे? ये दलिया खिचड़ी, दलिया खिचड़ी जमा नास अड़ा दिया थमने। तो एक काम कर दे, अरे तू तो मेरी बेबे है, तू जाके अर एक रोटी अर उसमें चूर ल्या दे। देख के आराम ते बोल। एक बात सुन ले, कोई दिन रोटी ना खाओगी और ठीक हो जाएगी, पाछे फिर मनचाही चीज खा लिए। इबे डॉक्टर ने नाटी है कि लीवर कमजोर है। तू एक बात बता, मरणा तो मने नू भी है, कम ता कम रोटी तो खुवा द्यो। इसी बात क्यूं बोले? तने सपने आओं के? हैं? अब तने बुझा पाड़ना आग्या, मने बेरा मने तो मरणा है। जिब खुद आदमी आस छोड़ देगा, तो भगवान के करेगा फिर, डॉक्टर के कर लेंगे? तू नू सोच ना कि मने ठीक होणा है। बोल ली? हाँ, बोल ली बस। लाके दोगी किमे? ला के दूंगी खिचड़ी। हाँ। आगे जीजा। जा तो थोड़ी चाय बना दे इसकी खातर। ला, मैं बना के लाऊं। आराम तो बैठी रह ना, चल के जाओ, कौन जरूरी है? कोई ना, थोड़े सो रो लो रे ना। होया किमे थोड़ा बहुत आराम? हाँ, है ना। कहवे तो दौड़ लगा के दिखाऊं। हाँ, सुना है कि फर्स्ट आऊंगी। यार, काश तू दौड़ लगा पाती। सारे हाण यूं मुंह ना राख्या करो नै। के ना राखूं यार, बस भीतर भीतर यार मने खाए जा है यार कि क्यों हो रहा है यो, क्यों तू बेड पे पड़ी है? घूमती फिरती रहा करती, घर में रौनक रहा करती। अरे इब इस कमरा में जाऊं तो सुन्ना पड़या रहा है, बाहर ने बैठूं तो बाबू सुन्ना बैठया रहा है। उरे आऊं तो तू चुपचाप पड़ी रहा है। समझ में कोनी आता यार, के होण लाग रहा है मेरे गैल। तो हो जाएंगे ठीक, और कोशिश तो करण लाग रहे हो ना। मेरे नसीब में बेरा नी के लिख्या है, जो आप ती और दिहाड़े दे दिए। काश मेरे माँ बाबू जिंदा होंदे तो ठा के उड़े पटक आंदे। आप तो अपनी जिंदगी जी लेते ढंग सर, आपकी जिंदगी और मन्ने सजा बना दी। किसी बात करे मनीता, सात फेरे ले रखे तेरे साथ, तू ये बात बोलेगी तो मेरा किस तरह काम चलेगा यार? अर फिर छोड़ण छड़न की बात तो कदे करया ही ना कर यार। ठीक है, तू कम ता कम मेरे धोरे तो है, बैठी तो है मेरे स्यामी, और हो जाएगी ठीक। एक ही डॉक्टर थोड़ी है यार दुनिया में, इतने दिखा लिए, दो चार और दिखा लेंगे। मन्नै बेरा है, तू कित तै पैसे ल्यावै है, तू क्यूकर करण लाग रह्या है। घर में एक-एक रुपये की तंगा-तुलसी चाल रही है। तू के सोचै है, मन्नै क्यांहे चीज का कोनी बेरा? पर करूँ के, कुछ भी हाथ में कोनी। आज सुन, मेरी एक अंतिम इच्छा है, मेरे तै वादा कर, तू उसनै पूरी करेगा। यार, किसी बात करै है, तेरे खातर तो मैं सारी चीज पूरी कर दूँ। एक बात तो बहुत छोटी बात है यार, बोल तन्नै के चाहिए यार? मन्नै बेरा, इस बीमारी का कोई इलाज कोनी। अर मन्नै रिपोर्ट भी देख ली, जो भीतरे भीतर खत्म होण लाग रही हूँ मैं। बस अगर मेरै कुछ हो जा ना, तो तू सारी जिंदगी नू ना काटिए, तू ब्याह करेगा। मनीता, तू किसी बावळी बात करण लाग री है यार। क्यों? माँ नै, बाबू नै के कसूर कर राख्या? मनीता, तेरै कुछ होया थोड़ी है यार। अर मैं बैठ्या ना, मैं तेरै कुछ कोनी होण दूँ। मन्नै बेरा है, तू सब मेरे दिल नै तसल्ली देण लाग रह्या है। सच्चाई तै भाजै ना। अर बहुत हो लिया, बहुत पैसे लगा लिए। किल्ला था वो भी डिगा दिया, घर सै यो भी गिरवी रख्या है, और कितना कर्जदान होगा तू, नू तो बता दे। अर सुन, या तो कड़वी सच्चाई है, जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लूँगी उतना ही बढ़िया है, मेरी खातर भी और तेरी खातर भी। अर तू ब्याह करेगा, नई जिंदगी की शुरुआत करेगा। और फेर मैं छोटी सी बच्ची बण कै वापिस इस घर में आऊँगी। और देख, बस तू नाटिए ना, मैं नू चाहूँ हूँ मनीषा का तू थाम ले। तू पागल है के मनीता? किसी बात करण लाग रही है यार ये? मनीषा मेरे बालकां बरगी है। मैं मानूँ हूँ, सै वा बालकां बरगी। मेरे जाए पाछै उसका है ए कौन? अर कोई दूसरी आवैगी, नू नी बेरा कौन आवैगी, किसी आवैगी, अर फेर तू भी ना संभाल पावैगा मनीषा नै। मैं मनीषा का ब्याह करूँगा, मनीषा खातर बढ़िया छोरा देखूँगा, क्यों टेंशन ले री है तू? पर नू ना कर यार, ये बात बहुत गलत है यार तेरी। देख, तू और किते ब्याह देगा उसनै तो संभाल थोड़ी ना पावैगा। क्यों? कोई कोनी संभालण दे विक्की, दूसरी आए पाछै, बेरा है। अरे जो वो कह्या करैं ना, घर में तो सौतेली माँ भी आ जा ना, वा भी पहलड़ी औलाद नै कोनी संभालण दे। फेर या तो तेरी साली होगी, कौण जाण देगा उड़ै ताईं? विक्की, के एक आखिरी इच्छा भी पूरी कोनी करै के? मनीता, मैं तेरी सारी इच्छा पूरी कर दूँगा। देख, पहली बात तो तेरै कुछ होगा कोनी, तू बेफिकर रह, ठीक है? टेंशन ना ले। देख, बाबू कित-कित तै पीसे ल्या कै लगाण लाग रह्या तेरे ऊपर। विक्की। मैं रह्या तेरे गैल। मन्नै सब बेरा, बस और ना छुपाओ मेरे तै। बस एक अंतिम इच्छा है, एक बार हाँ कर दे तो मैं चैन तै मर पाऊँगी। यार, तन्नै किस असमंजस में गेर दिया मैं यार। यार, बालक बरगी है मेरी वा। मैं जाणूँ हूँ, पर आपणे धोरै कोई रास्ता भी तो कोनी। मैं किस तरह उसकै गैल ब्याह करूँगा यार? मैं किस नजर तै देखूँगा उसनै यार? एक बेटी की नजर तै देखी मन्नै वा हरदम। और तू नू कहवै कि मैं उसकै गैल ब्याह कर लूँ। कई बार कुछ चीज इसी होवै है, अपणे बस में कुछ कोनी होंदा। यो सब खेल ऊपर आला खेलै है। हम तो कठपुतली हाँ, नाचणा पड़ै है इसके इशारे पै। नाचणा पड़ै है यार, तो इसका मतलब यो थोड़ी है हम यार। तू मेरी बात सुन, ठंडे दिमाग तै सोचिए। जो आज मनीषा इस घर में है और जो दर्जा ए मिल रह्या है उसनै, जो खुशी वा आड़ै रह कै पावै है, तू किते और भेज देगा, कुछ नहीं संभाळेंगे। बेरा है माँ-बेटियां की जब के जिंदगी हो जावै है, जिसका आगै पाछै कुछ होता कोनी। समझै नी ये चीज? ठीक है, तू चिंता ना करै, जो होगा ना बढ़िया होगा, ठीक है? तन्नै विश्वास है ना मेरे ऊपर? विश्वास है, पर मन्नै वादा दे दे, मेरे सिर पै हाथ रख दे, मनीषा नै कदे एकली नी छोड़ेगा। कोनी छोड़ूँ, कोनी दुखी पाण दूँगा उसनै, ठीक है? दुखी नहीं, वा इस घर तै किते नी जाणी चाहिए, समझ्या? मेरे सिर पै हाथ टेक, विक्की, सिर पै हाथ टेक। ठीक है मनीता। मन्नै याए उम्मीद थी तेरे तै। अर बहुत जल्दी सारी चीज ठीक हो जांगी। के रह्या भाई? डॉक्टर के बतावै, किमे सै प्रोग्रेस, कोन्या? किसी प्रोग्रेस होती बाबू, उसी है जिसी थी। डॉक्टर तो नू बोल्या, मतलब भाई, तम लाग तो रहे हो, बाकी भगवान जो करेगा वो देखो। भाई, बात सही है। और कोई सा डॉक्टर बदल कै देख लियो। कितने बदलूँ बाबू? एक बदल लूँ, दो बदल लूँ, पांच बदल लूँ, 10 बदल लूँ, 30 अस्पताल बदल कै देख लिए। भाई, बदल तो लिए, मन्नै भी दीखण लाग रह्या, फेर करां के। इब नू भी ना देखी जांदी, सारी हाण तड़पती। और मन्नै नू बता, पैसां में तो काम चाल ग्या होगा? काम तो के चालै था बाबू, 35,000 रुपये सैलरी आई थी, किमे वे थे, लाग ग्या धक्का बस। भाई, इसे कितने क रुपये लाग्गे? 35 तेरी सैलरी के भी लाग्गे, लाख रुपये मन्नै दिए थे, वो भी लाग्गे। लाख रुपये? हाँ, तेरी माँ दिए थे मन्नै लाख रुपये, अक मखा विक्की दे दिए, वो डॉक्टर बदलण की कहै था, दिखा ल्यावैगा। बाबू, माँ नै तो मेरे तो 10,000 रुपये दिए हैं। 10,000 दिए हैं? हाँ, अर वे भी नू बोली, वो मैं वे टांगली का छल्ला बेच कै आई हूँ, सुनार कै दे कै आई हूँ, तेरे बाबू नै तो रुपये मिले कोनी। मन्नै तो कही थी माँ। कोन्या सुधरै। अरे मन्नै नू ए कही थी, अर नू ले बैठ्या था अक मैं खुद दे दूँगा। ना, मैं दे दूँगी, मेरे पै के भरोसा कोन्या तन्नै? करगी वो ए रांड आळे काम। मेरे तै तो बाबू, मैं तो थारे धोरै आऊँ था, नू बोली ना, बाबू धोरै ना जाइए, पहलां ए घणा परेशान है, फेर मैं आया कोन्या आप धोरै इस मारे। पर बहुत ज्यादा परेशान था के मैं? पैसा तो हाथ का मैल हो सै, जै माणस ए ना रहेगा तो फूकांगे पैसां नै। बेरा कोनी बाबू, मेरी माँ का है मेरै कोनी समझ में आता, सबकी मैं होते सुहाते बता। नंबर देख, बात सही की तरवा। आण दे, मैं बताऊँगा इसनै। रहण दे बाबू, क्यूं घर में कळह करै बेफालतू में। कळह बेटा? अरे जै बाड़ खेत नै खागी तो रुखाळ कौण करेगा? घर की घर में ये काम चाल्या करै के? तो कोए नी, उरै ए होंगे रुपये तो, के किते जां थोड़ी हैं, माँ के उन्नै फेंक आई होगी, इसी बात करो तम। ना फेंका, उसने न्यू तो देखणा चाहिए कि भाई हम क्या खातर ल्याए था। कोई नहीं। बहू का ना दिमाग कोन्या देखे के? इब दोबारा ल्यावांगे दवाई जब दे दे, कोई बात कोनी। वा भी सोच समझ के करे, खर्चा सारा घर देखणा पड़े उसने। देख लिया तो न्यू तो देख ले किस चीज खातर ले आ रहे था। के दिमाग में चल दे जा उसके। बस, आगे मां, अच्छा कोन्या लाग्या। पी ले भाई चा, और देखांगे, दिखा, पैसे की चिंता मत ना करे, मैं आप ल्याऊं कितोड़ ते, कितोड़ करके, तू ही बहू ने दिखा अच्छी दाव, लागे जाएंगे पैसे। ले, अनिता, वो खबर के दे दियो कि मैं दिखा। पूरे लाग रही सै। खड़ी। तू मन्ने तन्ने के करया? मन्ने लाख रुपये दिए थे तेरे ते। अक भई के दे दी। और तन्ने के करया? सियाणा, सुनो भी ये मेरी बात ने। के रह गया सुणन ने? सुणन ने बाकी रह गया? पीसे हाथ में थे, अर सब्जी आला आ गया। धरके ने खाट पर सब्जी ल्याण चली गई, सब्जी लेके उल्टी आई, पैसे कोनी पाए। के खा गया उन्हें? खाट खा गई? मन्ने कोन्या बेरा जाणे के खा गया। न्यू कर तेरे पिता की तो मन्ने कोन्या बेरा, चल के मैं भी कर लूं। और मैं तो डरती। मैं न्यू ए तो उस दिन कहूं था कि मैं दे दूंगा। ना, मैं दे दूंगी, मैं दे दूंगी। दे दिए इब? मैं तो उस दिन के रोण लाग रही सै, मन्ने पूछेंगे। तो फिर डरती ने हाथ में छल्ला था, मन्ने वो बेच के ना जितने भी के थे रुपये दिए, मैं के जवाब देऊंगी मैं इब? के जवाब रे? मैं तेरा के करूं? जी तो इसा करे, मर जूं जीते। ना, छोड़ो। हाँ। ठेठर भी करके दिखाओ सौरे फिर। मैं ठेठर कोनी करती जी, मैं सच्ची बोलण लाग रही सूं। मन्ने ते दवाई ले आओगा यो? ये 10 दिन की दवाई आई सै। मेरे धोरे तो कोई सी टूम भी कोनी रह री, अगर जै मैं वो टूम ही देती हूँ तो अरे तन्ने ना स्वाद दे तो मार दो गोली गाली दे दे, मर जावां, छुट्टे म्हारा पैंडा, रह लिए फिर आराम से। किसी बात करण लाग रहे हो आप? मैं बात कहने कर। चाहूँ के अक म्हारी बहू ठीक ना हो? मैं भी न्यू ए चाहूँ, वो सांझ पहले ठीक हो जा। अच्छा ठीक, तेरे लक्खण तो कोन्या इसे। भर ले लूं नंबर के। ला और खा के एक आधा। आगे ने मरते ना धरूंगा एक आधा और। ससुरी तो कितना ए कह ले, एक नहीं मानती बात ने तो कवा सवा। लो। आज तो बच गई। आज तो दो दो मार पड़गी। फिर बेरा तो कोन्या पाट्या रुपयां का, लाख रुपये थे। ठीक हो गया, गूंठी तो बनवा लूंगी। अरे क्यूकर मर जा जिद ने, मरदी भी कोनी या, कटदी भी कोनी इसकी रांद। फिर ना कई एक दिन मेरे हाथ तड़ुआ होगी। खप्पर भरणी हो री सै या भी, मेरी छाती पे बैठी है मंडली मारी। भर ले आओगी के? हाँ, हाँ, ल्याऊं, ल्याऊं सूं। देख क्यूकर चैन की नींद सोण लाग रही सै, मेरी नींद हराम करके ना। ये आज तो तन्ने इसी गहरी नींद में सुवा दूंगी, जिंदगी भर नहीं उठेगी। गई, छुट्या पैंडा। इब सोऊंगी पूरे पैर पसार के। दिन रात सेवा में, ए मन्ने न्यू ल्या दे, ए मन्ने न्यू ल्या दे। कट्टी रांद, मिट्या टंटा। इब न्यू करूँ, कोई देख ना ले, इतने लिकड़ ल्यूं। देख, तन्ने बेरा मनीषा, कि आपां ने सिर्फ ब्याह एक दिखावा खातर करया है, अर मनीता की आखरी इच्छा है कि एक बार मैं तेरे गैल ब्याह कर लूँ। अर इस बात का किसे ने बेरा ना पटण दिए कि आपां सिर्फ उसने दिखाण खातर ब्याह करके आए हां। वा बात तो थारी ठीक है, पर जै घर ने किसी ने बेरा पाट गया तो? वाए तो बात मैं कहूँ हूँ। इस बात का तन्ने बेरा है कि मेरे दिमाग में अर मेरी नजरां में तू के है, अर तन्ने बेरा तेरी नजरां में के हूँ। बस सिर्फ मैं याए बात करना चाहूँ हूँ, चुपचाप चाल उसके आगे, वा खुश हो जाएगी, देख लेगी तो। और भगवान ने चाह्या तो वा ठीक भी हो जाएगी, या चीज देख के। हाँ, बस न्यू ही चाहूँ आपां, बेबे जल्दी ठीक हो जा। आजा। मनीता, देख, कर ल्याया मैं ब्याह इसके गैल। तेरी अंतिम इच्छा भी पूरी कर दी इब तो मन्ने। कुछ तो बोल, खड़ी हो। मनीता, मनीता, मनीता। दीदी। मनीता, मनीता! बाबू, मनीता बोलती कोनी। क्या हो गया? बाबू, बोलती कोनी मनीता। बोलदी भाई, या तो। बोलती कोनी। मौसा, के कहे तू? माटी हो गया इसका तो। इब तो मैं चाह प्या के गई थी, के बोलने लग रहे थे? इब तक बोलती कोनी। मनीता, बेटी बोल ना एक बार। बोल बेटी। चाह प्याई थी मौसी तन्ने? हाँ, चाह प्या के गई थी मेरी लाडो ने मैं। हाँ, आज बड़ी लाडो याद आगी। कदे तन्ने तो नी मारी या? किसी बात करण लाग री है मनीषा, के बोलण लाग री है? हाँ, मन्ने बेरा मैं के बोलूं हूँ। के बात बेटा? बता। मैं के बताऊं? जे मैंने बोल। के है? के कर लग? दिन रात सेवा करी है मन्ने मेरी बेटी की, अर के करण लाग री है तू? मौसी, बस कर, दिखावा की भी किमे हद होया करे। मनीषा, सोच समझ के तो बोल ले। जीजा, जुकर इब या दिखावा करण लाग री है ने, नुए या भी दिखावा करा करती। आपणे आगे तो इतनी भली बन जांदी कि दीदी की सेवा या ही करे सारी, पर पाछे तै ना उसके ऊपर हाथ ठाया करती, घिसेड़ के बाहर ती ले जाया करती। अर जब भी वो सब मन्ने देख्या ने, मेरे ऊपर भी हाथ ठाया। अर नू बोली, "जै तन्ने किसे तक मैं बताई ना, तो तेरी बेबे ने जान तै मार दूंगी।" अर काश, मैं ये बात पहले सबने बता देती। जै बता देती, तो आज मेरी बेबे इस दुनिया में होंती, ना कि आपां ने छोड़ के जांदी। बोल री, बोलती क्यों नहीं इब? मन्ने किमें ना करया, झूठ बोल रही है सारी बात। अच्छा मौसी, सेवा करी थी। हाँ, सेवा करी थी। अच्छा मौसी, तो मैं झूठ बोलूं अर तू सच बोल री है? तो एक बात बता, जो बेबे के इलाज खातर रुपये थे, वो चोरी हो गए थे ना? हाँ बेटी, वो तो चोरी हो गए थे, ठा लिए थे किसे ने बाहर तै। अच्छा, तो 2 मिनट रुक मौसी, मैं इब आई। अरे बता दे ढक्कन, जो बात सै वा। तो मैं कहण तो लाग रही, जा ना, सब्जी लेके आई थी, तो रुपये पाए कोनी मन्ने। माँ, पैसां की तो बात ए कोनी हो रही। तो के हो रही है बेटा? बात क्यों पलटन लग? ये रुपये चोरी हुए थे ना मौसी? मनीषा? ये कित तै आगे? हैं? इसका मतलब, हैं? इसका मतलब, तन्ने मारी है, तन्ने मारी है या, हैं? अरे ढक्कन। हाँ, मन्ने मारी है, मन्ने मारी है। मैं थकी थी इसकी सेवा करती करती, फिर या ना गई ऊपर, मन्ने उकसाई है दूसरा ब्याह खातर। अरे, कर लिया है मेरा बेटा दूसरा ब्याह। हाँ, कर लिया मैं ब्याह। शर्म आई थोड़ी बहुत? कर लिया ब्याह। किम्मे ब्याह कोनी करया मन्ने इसके गैल। मैं सिरफ इसने खुश करण खातर लेके आया था इसने। सिरफ एक नाटक करया था हमने कि या ठीक हो जा। अरे तू माँ सै, माँ के नाम पर धब्बा है तू। अपने छोरे के घर में खा के माँ, जै तेरे पै इतनी भारी हो रही थी या, तो मन्ने बता देती, मेरा मुंह फूक देती, मैं किते और जाकै रह लेता, मैं सेवा कर लेता अपणे आप। कोनी करवाणी थी मन्ने सेवा, कम तै कम इतना बड़ा पाप तो ना करती। के कमी छोड़ दी थी मन्ने? अर बाबू, मैं दिन रात लागे रहा करते, किसे ढाळ या ठीक हो जा, ठीक हो जा। अर तन्ने माँ अपने हाथां तै... जै इसकी जगह मैं होता तो तू मन्ने मार देती? ना बेटा, ऐसी बात ना कर। ना, क्यों ना करूँ माँ? वा भी किसे की बेटी कोनी थी के? उसके माँ बाप कोनी, तो इसका मतलब यो है कि जो मन करे वो ए करेगी? माँ, आज मन्ने शर्म आवै, मेरे मुंह ते तेरे ती माँ कहती हाण भी। अगर भगवान मन्ने तेरी कोख ते जन्म नहीं देता ने, तो मैं बढ़िया रहता। तेरी याए सजा है। मेरे हाथां ते तन्नै सजा दिवाऊंगा। मैं गेरूंगा तन्नै जेळ के भीतर ले जाकर अर देखूंगा दिखे तू किस ढाळ निकळेगी। उड़ै डोळियां माथा पटक पटक कर रोइए अर याद करिए इन दिनां ने, अक तन्नै के पाप करया था। बेबे, एक बार तो बोल बेबे। मैं तन्ने कहा करती हूँ, तू जल्दी ठीक हो जाएगी। बेबे, बोल दे।